Jun q'olb'eb'l te keya tzajnx tuj tnam te Petz'al, atzun qina Leili Loptz Tmink, Qpoj Chnab'jul. Ja'l, 9 q'ij tajlal wajxin xjaw, nkub' ksan ninq'ij ti'j qe qxjalil quk'il twitz kyaqil tx'otx'. Atzun jun nab'il nxi nkyaj nq'o'n te keya, tu'n mi tkyaj naj qb'inchb'en, ex qanq'ib'il o kyaj q'o'n qe nan qya', ex qe tat qchman. Ex nxi nma'na keya, qa at qe kawb'il nchi onin, ex nchi kwenen qi'j, mi txi qq'o'n amb'il tu'n tkyaj ten ka'j qe xjal sb'ul kyi'j qe qxjalil. Qin stwitz, kyaqil maj, chjonte.